Disesdi dodadeloqua. Kanigida hisgi iya wakti. Inada andansinido ganulv. Hia, hisgi iga inada andansinido ganulv. Ni, nogwu sagwu yok inada utsatina wadansinvsda. Nogwu nvgi iga inada andansinido ganulv. Ni, sagwu inada adansina utsatina. Nogwu tsoi iga inada andansinido ganulv. Ni, sagwu inada adansina utsatina. Nogwu taliha nogwu inada andansinido ganulv. Ni, sagwu inada adansina utsatina. Nogwu sagwu inada adansinido ganulv. Oni geha inada adansina utsatina. Nogwu kanigida nogwu inada ge yandansinido ganulv.